Imannayen n tilivizyun tamaziɣt, azul fell-awen. Di temsirt n wass-a, rad nɣer asedwes n usekkil n yi d usekkil n yan. Tura, ẓer akid-i iwlafen-ad. Abanan. Adlis. Afernu. Aman. Amnay. Anu. Aɣanib. Tamimt. Tisent. Tini. Ad nals tiɣri dɣi i twinas nna neẓra di temsirin nna yezrin. Ifka Anir i umnay asengar. Ifka Anir i umnay asengar. Isɣa Yetri tisent d ibrayen. Isɣa Yetri tisent d ibrayen. Isɣa Yetri tisent d ibrayen, ifka Anir i umnay asengar. Isɣa Yetri tisent d ibrayen, ifka Anir i umnay asengar. Ɣila, klu s wadal asekkil n yi, teklut s uzeggaɣ asekkil n yan. Tamimt, atbir, anu, aberkan, afernu, izem, tini. Ɣila, ara di turit asekkil n yi niɣ yan. Tisent, tafunast, aɣanib, amnay, afernu. Dɣi, ẓer awlaf d isekkilen, tarat taguri. Tamimt. Afernu. Amnay. Tagant. Yudu, ẓer tiguriwin, tesnit tiwnest. Isɣa Anir tamimt. Ẓer daɣ tiguriwin-ad, tesnit yiwt tewnest. Tsenwa Titrit aksum deg ufernu. Di ugeṭṭum n tseftit, ara tiwnest-ad: Tɣuda tgemmi n Titrit. Tɣuda, tɣuda. Tgemmi, tgemmi. N, n. Titrit, Titrit. Tɣuda tgemmi n Titrit. Ɣila, isɣa Anir tafunast. Isɣa, isɣa. Anir, Anir. Tafunast, tafunast. Isɣa Anir tafunast. Tɣuda tgemmi n Titrit, isɣa Anir tafunast. Neɣra asedwes n usekkil n yi d yan. Yi, yan. Tamsirt n wass-a tsala, ad nẓer uggar di temsirin yaḍnin. Tanemmirt i uḍfar-nnun, azul fell-awen. Tanemmirt.